Gasa ai lăm răng ba bang, săng chăng tam bên mâu oanh kơ lan lê lan, lan kơ sâm gru. Mông anai mơi kơ lu bi bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing, tơlơi anai mơi kiăng pơdah hăng tơlơi yăl dliê. Bi bang tơlơi video kơ mơ̆ng pơdah tơlơi anai ih ƀuh leh, kơ hrơi anai lĕ jing lơ 19 blan 4 thŭn 2023. Yua anăn ƀing mơnuih tị nạn ta dô̆ anih čar Thái Lan, hmâo nao anih, nao pơdah bruă kiăng ƀơi anih văn phòng Cao ủy Liên Quốc ƀơi anih čar Thái Lan. Yua anăn lĕ, hriê kơ mơi nao pơdah anai, met wa ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi ih ƀuh leh. Kơ hrơi tăm brơi, mă krah mă lơ 13 năm dih lĕ ñu hmâo mă ƀing tơpul Yuăn. Ñu tlĕ mă mơnuih tị nạn lĕ, pô mơnuih anai lĕ, Đường Văn Thái anai lĕ, sơkơi anai lĕ, ñu ƀu hmâo mơnuih đuč đač ôh, yua jing mơnuih UN. Yua anăn tơlơi mơnuih UN anai hiưm pă lĕ, kơnuk kơna Yuăn ñu lăng luật quốc tế lĕ. Hiưm pă ñu ƀu thâo luă gŭ kơ UN lĕ. Yua anăn hriê anai lĕ mơi nao pơdah brơi UN mă bruă, brơi Liên Quốc kơñăm brơi kơ Việt Nam hiưm pă, ñu plih tơlơi phiăn, leh khŏm ñu tui gưt tơlơi phiăn čar ƀuôn kŭm. Yua anăn ñu lăng luật quốc tế đuč đač. Ñu ƀu huĭ săm tan lĕ kơt ôh, wăt UN, mơnuih UN leh, sơkơi anai ñu lĕ jing mơnuih đăo kơ jĕ leh. Sa, dua dơ̆ng ñu lĕ jing mơnuih UN, ƀu djơ̆ mơnuih Việt Nam ôh. Ñu lĕ mơnuih Yuăn, mơnuih tị nạn mơsĕ si mơi anai. Yua anăn tơlơi anai mơi pơdah brơi kơ ană tring, met wa, ană tring plơi pla ta ƀuôn sang ta lu ayŏng adơi ta nao. Hmâo kơ anăn mơ̆ng anăn hmâo lŏ tlâo rơtuh dŭm pluh čô. Nao truh hrăm pĭt mơi nao brơi anih văn phòng UN, leh dơ̆ng ƀing mă bruă, dô̆ sem lăng dŭm anăn mơi hmâo kơ nao truh kiăng pơtlưh. Kơ hriê lu kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, yua ñu mă bruă ƀu djơ̆ hơ̆ng tơlơi phiăn ană mơnuih ôh. Tui ñu ƀuăn krŏng Việt Nam hmâo tơlơi rơngai, kơ tơlơi geh găl tơlơi phiăn ană mơnuih leh, leh dơ̆ng wăt kơ tơlơi đăo mơsĕ mơh. Yua anăn hrơi anai lĕ jing mơi nao, jing mông mơi nao lĕ jing hmâo 10 mông rơgao 2 mơnit. Yua anăn mơi pơdah črang kơ bi bang ayŏng adơi ƀuôn sang lĕ, mơ̆ng anai nao kâo hmâo đĭ rup ôh, yua dah kơ kâo pô quay, quay đang lĕ kâo tơña ƀing phỏng vấn, ƀing ayŏng adơi ta, leh dơ̆ng jing đại diện, pơ črang brơi lu mơnuih ayŏng adơi hmâo Facebook, leh anăn đa đăng đĭ, đa quay đĭ brơi ta thâo. Leh kơ mơi pơthưr lĕ Dega News kiăng pơdah đĭ pơñen kơ lĕ, hriê kơ mơi nao huĭ dah ayŏng adơi đa đa lĕ ƀu thâo ôh hiưm pă bruă hriê ñu nao. Yua anăn mơi kâo ruê kơ lĕ dơ̆ng lĕ, brơi ană tring ƀuôn sang ta thâo lĕ, hrơi anai lĕ arăng dô̆ mă bruă ƀơi anih ƀuôn kŭm, kơ anăn hriê kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, ñu soh tơlơi phiăn. Ƀôdah hiưm pă ñu mă, ñu thông qua luật Thái mơh. Ƀôdah ñu mă kơ ñu pô, hiưm pă ñu mă. Sa, dua dơ̆ng lĕ lu ƀiă ñu kiăng mơnuih, ka ƀu djơ̆ ha čô Yuăn anai mă. Tơdah mơi hmâo lên tiếng ôh, hmâo pơdah kơ bruă anai ki dih, ñu čơ mă mơnuih pơkŏn dơ̆ng. Ană ƀuôn sang ta dơ̆ng mơh. Dô̆ anih lĕ jưh ană čar Thái Lan anai. Hiưm pă hriê mơi nao, mơi nao pơdah kơ ta lĕ anai, kiăng UNHCR anai lĕ, kiăng pơtlaih. Ƀu brơi dô̆ anih anai, anih anai, wăt anih Thái anai ƀu hmâo. Nuk nua, hăng tơlơi tui, hăng tơlơi phiăn quốc tế kơ kriê bi lăng ôh. Yua anăn hrơi anai lĕ, mơi brơi lĕ dŭm thư ký wăt tơpul hmâo tlâo tơpul mơi nao. Tơpul Jrai, Đê Sa, leh dơ̆ng Yuăn, leh dơ̆ng Khmer Krom, Hmông. Yua anăn hmâo pă tơpul. Yua anăn pă tơpul anai lĕ jing mơ̆ng kơ anai dơ̆ng hiăp hmâo tlâo tơpul đuč hiăp. Tơdah tơpul hlâo bi mông hĕ, yua dah hmâo công an nao. Hăng tơlơi khă leh dơ̆ng bi bang ƀu brơi rŭng, yua dah lu mơnuih đơi pă lăn ƀă tlôn anăn lĕ. Arăng rơbat nao rai lu anăn dih anăn ƀơ dih jơlan anăn. Arăng mŭt rai lĕ jing lu mơnuih lĕ rơbat rô nao rai lĕ. Huĭ hmâo tơlơi kơdăp mơh. Yua anăn mơi hiăp, mơi anăn mơi dô̆ mơi anăn hmâo 10 mơnit. Tơlơi nao pơdah, hăng tơlơi ih ƀuh ayŏng adơi ta djă băng rôn anai. Hăng tơlơi kiăng pơdah pơthưr. Anai lĕ băng rôn anai lĕ hăng tơpul ñu yap anăn dô̆ văn phòng luật sư cấp Nguyễn Đình Thắng, băng rôn ƀing ñu djă anai. Leh dơ̆ng ƀing tơpul hmâo mơ̆ng anai hmâo tlâo tơpul, săm ƀing ñu anăn hmâo băng rôn. Pơdah kiăng rơkâo tơlơi rơngai kơ ană mơnuih ƀing mơnuih tị nạn, anih čar Thái Lan. Yua anăn lu mơta ta ƀuh anăn hiưm pă ta ƀuh. Hmâo dua čô kơ tơlơi hyu čih, tơlơi pơhing. Ñu yua đa mơ̆ng Canada, đa mơ̆ng čar Úc. Kơ brơi mơi pơdah leh dơ̆ng kâo tơña kơ ñu, ñu hmâo yăl dliê kơ lĕ bi bang, ñu hmâo nao hrŏm ƀơi anai mơh, kơ tơlơi báo chí anai, kiăng pơdah kơ ană ƀuôn sang ta thâo. Anăn ih krăp lăng kơ mơi pơdah dơ̆ng, hăng tơlơi pơhiăp ñu pơdah kơ mơi pơthưr anai. Anei jing klei dah klei čiăng kơ jih jang cộng đồng quốc tế lĕ ƀuh. Dôk klei drei čiăng kơ bruă drei ngă. Bruă drei kĭ dôk klei kal kơ klei jing luč. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ phung ya ƀă Dega. Ok. Bni lu. Ê, cho mong Canada nữa à? Ý kiến rep này mà. Vâng, thưa chị, anh cần có chuyện nói về người dân mình tị nạn ở đây không? Ok, bây giờ nói chuyện với người tị nạn. Ok, ok. Tôi tên là Thành Trần, từ bên Canada qua đây tình cờ được biết là có một cái sự kiện ngày hôm nay, đó là qua cái diễn biến mà nhà nước Cộng sản Việt Nam bắt cóc bạn Thái Văn Đường tị nạn, đã được quy chế Cao ủy tị nạn Liên Hợp Quốc cấp cho quy chế tị nạn, và anh đang sinh sống tại Thái Lan. Giờ này thì tự nhiên nhà nước Cộng sản Việt Nam có một kế hoạch để bắt anh Thái Văn Đường và đem về Việt Nam để mà xử lý, vì là cái tình trạng đó gây cho những đồng bào Việt Nam rất là hoang mang, và biết Cộng sản Việt Nam trong tương lai sắp tới cũng sẽ có những cái chiêu trò giống như vậy đối với những cái người tị nạn cộng sản, và khiến cho cái sự việc mà đồng bào có mặt tại đây trước cái trụ sở của Cao ủy tị nạn Liên Hợp Quốc để mà lên tiếng, yêu thỉnh nguyện với lại Cao ủy tị nạn Liên Hợp Quốc làm sao có một cái phương án thích đáng hơn để bảo vệ cho những cái người tị nạn hiện đang sinh sống tại đây. Đó là cái mục đích chánh, và cũng như là trong thỉnh nguyện thư của đồng bào tị nạn tại đây cũng yêu cầu, cũng xin với lại Cao ủy tị nạn Liên Hợp Quốc, Yêu cầu nhà nước Cộng sản Việt Nam phải làm sao điều tra cho thật kỹ về cái vấn đề bắt cóc của ông Thái Văn Đường. Đó là cái sự an nguy, nó nói lên cái sự an nguy của đồng bào tị nạn tại đây. Thì ở đây chúng tôi thấy ngoài những cái người Việt tị nạn từ Việt Nam, người Kinh, còn có những cái người Việt tị nạn từ các sắc dân thiểu số Việt Nam qua đây để mà xin tị nạn, và họ cũng có mặt tại hiện trường ở đây để lên tiếng cùng với Cao ủy tị nạn Liên Hợp Quốc làm sao có một cái chế độ hay là một cái phương án gì để mà bảo vệ cho họ. Vì cái thời gian họ phải chờ đợi có thể là khá lâu. Do đó, đây là những cái con mồi rất ngon của Đảng Cộng sản Việt Nam để mà có thể họ qua, họ bắt những cái người đây đem về Việt Nam để mà xử. Thì đó là một cái tình trạng rất là đau lòng mà người tị nạn tại đây đang phải có được cái sự lên tiếng của sự bảo vệ của Cao ủy tị nạn. Đó là cái này rất quyết tâm, rất là ôn hòa với sự phối hợp của những người tị nạn Việt Nam cũng như là những cái người tị nạn từ các nước khác. Rồi, cảm ơn. Anei ƀuh leh, kơ tlei anei mĭt wa yang tơ ƀuôn sang ah, tlei skoi anei lĕ ñu mơ̆ng anih Canada, Toronto ñu dôk, ñu mâo rei bưp ƀing mnuih tị nạn lĕ ñu thâo krăn kơ tlei ƀing knŭk kna cộng sản Việt Nam. Ñu tĭng kơ ñu rei săm ñu hiu čih hŏng tlei pơhing. Mthưr mơ̆ng lă la ñu thâo knŭk kna cộng sản Việt Nam ƀu hiam kơ tlei hdĭp kơ ñu pô, leh dơ̆ng rĭm thŭn kơ ñu nao ƀuăn ƀơi anih čar tač êngao. Mă bruă hŏng tlei keh găl tlei bhiăn mnuih leh. Leh lu mta hŏng tlei mă bruă anăn lĕ, hiưm pă ñu plăm ƀlŏr ƀơi anih Liên Quốc đuč. Leh dơ̆ng ñu ƀuh mâo tui gưt hŏng tlei bhiăn mă bruă kơ ană ƀuôn sang. Leh djru kơ ană mnuih rơngai kơ hdĭp anăn lăn čar tơpngư, kơ ta pô ôh. Yua anăn lu mnuih ră anei dôk mơ̆ng anih lăn čar Việt Nam mâo kơ tlei tnăp tap dôk kơ dih, dôk kơ dăp anih čar Thái Lan. Anăn hruê anei lĕ mâo, hruê anei lĕ mâo nao pơƀut ƀơi anih văn phòng UN, UNHCR anăn lĕ. Nao lu tơpul mâo pă tơpul. Săm mâo tlâo tơpul đuč tui hiăp. Leh dơ̆ng tơpul hăng Hmông ƀu mâo hiăp ôh yua găt tlâo pih mông leh. Yua anăn hruê anei lĕ jing mâo nao anăn lĕ jua rơkiao mông. Ƀu mâo pô wê lăng ôh, anăn wăt ƀuôn công an Thái. Ñu nao tơña leh văn phòng UN anei hiưm pă lĕ. Ƀing mnuih tị nạn ñu rei pnei lu. Hiưm pă lĕ ñu tlei pơƀut ƀơnai, ñu mdah ƀơnai hiưm pă ñu rơkăng. Yua găt ƀing ih mă bruă hăng ƀu tlei, ƀu mâo tŭ jum tơ ñu hă, ƀôdah hiưm ƀai. Yua anăn skai công an Mbathlon ih ƀuh leh kơ tlei ñu mei mdah anăn lĕ ñu nao mŭt ƀơi lăm tơña kơ pô tơpul mă bruă UNHCR anei. Anăn mông anei mei pni kơ bi păng mĭt wa, ană tring ƀuôn sang Dega News kiăng mjưh hăng tlei yăl dliê. Ruă ruê kơ ană ƀuôn sang ta, ta ƀuh klă, thâo pơñen, thâo răng. Yua dah lĕ tŏ mni pnăp. Knŭk kna cộng sản Việt Nam ñu lăng tlei luật quốc tế ƀu tŭ yôm kơ ñu ôh. Leh dơ̆ng wăt tlei bhiăn, hăng tlei keh găl tlei bhiăn mnuih, ñu kăn thâo tŭ ơ lei. Yua anăn ană ƀuôn sang ta pô, pă nao pă dôk, anih dua tlâo čô, bi khăm răng. Yua dah rei ñu mă mnuih lĕ tui arăng ƀuh, arăng bình luận lĕ tlei yăl dliê lĕ. Ñu mâo mă, ñu mă hăng êa drao. Leh ñu yua êa thuốc mê anăn. Sa dua lĕ pă nao pă dôk ƀing mnuih tị nạn anei phải cảnh giác. Hŏm hiu, hŏm mâo dua tlâo čô, lĕ mâo năm năm hiu ôh. Yua anăn tlei anei lĕ cộng sản Việt Nam hŏng anei ñu lu ñu lợi dụng. Phrâo hrei đăm brei kâo mâo mă thông tin anăn lĕ, pĭt tlei rup mâo anih lăn čar Việt Nam. Đăm brei kâo mdah mơh kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh. Lăng tlei rup anăn lĕ, sa ih la, ñu lĕ đội đặc nhiệm ñu yap. Ñu mâo 15 čô, ñu rei Bangkok anăn leh ñu lĕ. Săm ñu rei Bangkok anăn pă mei anăn ka thâo krăn ôh, yua mei kơ tui sem, mâo tơpul ta tui dlăng, tui sem tơ ñu. Dah ƀuh tơ ñu anăn, brei kơ ană ƀuôn sang ta báo khẩn cấp leh khŏm brei ƀing knŭk kna Thái leh tui mă kơ ñu dơ̆ng mơh. Tơdah ñu mă hiăm pă, tơdah ñu mŭt tơma hŏng knŭk kna čar Thái lĕ, jing knŭk kna Thái ƀu tŭ jŭm tơ ñu ôh. Yua anăn knŏng ñu mă lĕ tơl dăp kơ ñu pô. Ñu mâo thông qua Thái ôh, yua anăn ñu ta có quyền, ta tui mâo tlei tui, leh thông báo luật sư ƀôdah UN, brei mnuih tui kiao mă tơ ñu dơ̆ng. Yua anăn mông anei Dega News kiăng mjưh hŏng tlei yăl dliê ih mơ̆ ƀiă kơ tlei pia dơ̆ng. Tơ wăt Yuăn, wăt Mông, wăt Jrai. Sự việc này, vì đây là một sự việc rất nghiêm trọng liên quan đến cái an nguy của cái người tị nạn tại Thái Lan này. Rất mong sự đồng hành cùng với quý vị. Kơ ôh ƀơi anăp ñu, yua anăn tlei anei mĭn mthưr hŏng tlei mdah bi păng bi pul mnuih dôk tị nạn ti anih Thái Lan. Mâo kiăng, mâo kơ tlei, hăm klă kơ tlei ruă ruê, tlei bi păng ƀiă kơ anei. Anăn yơh leh. Anăn mông anei bơni kơ bi păng hlâo bi mông leh, Dega News kiăng mjưh hŏng tlei yăl dliê mâo mnĭt mông, mei mdah lu lu dơ̆ng ayŏng adei khăp ƀiă ah, bơni bi păng ti ih khăp dlăng.